Aŋa? Amal ni wä duɔ̱ɔ̱r ciɛ mal ma lo̱k bɛ raar imandan. Ɛ? Dee na pek ni mɛ mi duɔ̱ɔ̱r wä na tha wɛl kɛ. Ɛn a wen. Kamal bɛ raar. Run waŋ in dan la car ji̱ kɛ ɣöö kɛ ji̱ kɛ thual wa mi ci. Wula na ker mɛ mi kɛran jɛ ker mɛ wula rɛ dun. Riɛŋ wä kɛ bi yɛn a ciɛ riɛŋ. Ɛŋu yio̱w kan? Lat mi lat. Yio̱w kan. Yio̱w cä kɛ thop gua, tim cä kɛ thop gua. Yɛn ci lɛ rɔɔd wula yio̱w kan ci kɛ biaŋ wun kä mi di ciɛk. Ɛn tin yio̱w la kɔ tin kɛ yio̱w thop dɛ. Dee ti la hotel rial mi thop luak. Yio̱w luak kɔ ti a wee ca kɛ thop. Ci jɛn man nya kuɔth. Ci jɛn man di ker. Ŋa̱ ni dɔŋ mi dɔŋ ker ɛmɔ. Ŋa̱ ni dɔŋ mi dɔŋ ker ɛmɔ. Ɛn ca dɛ la secretary di ŋu lɛ. Secretary mɛ tɛɛdɛ. Tɛlɛ secretary ni tɔkɔ. Man nya kuɔth mɔ ŋa. Ɛn jɛn wa rɛk mi jɛn rɛk ma lat mɔ. A lɛ la kɔ rɛk bäk lɔ nu. Kamal bɛn ata bɛ liw ni. Ala cɛ puɔn kam nhial. Puɔn mɛ cɛ kam nhial kä bɛ ben cieŋ mɛ pic yo yo yo. Ŋu cu nɛy ku riar mɛ kɔn gaat tiɛ mar. Gaat bi kɛn cam ni tiɛŋ ni jiɛ Gambɛla. Yec yec yec. Cam wut yio̱w diaal gua̱di̱n bä. Mɛ ciɛ ja̱ ben ma. Ayo, Amal ben gua̱di̱n kä raan mɛ ciɛ ca math. Ayo yo. Ŋa̱n mɛ ba bi juɔny. Yɛn a ben. Aŋɔ aŋɔ ŋɔ ci ben, aŋɔ ci ben ayo. A jɛn jiɛ nɛ kuan ni rɔw jɔr. Kɔn ci ni gua conference. Conference ni tete. Conference lat kɛ lat. Ci ran ɔ thin kɛn ciek de mɛ gaat ci ran kan na. Eli kɔn nyuur man nya kuɔth ŋu di kam ni nhial an ba gua conference. Ciek mɔ bi jiɛn thin lɛ mi kɛn kɛ ŋun a yio̱w yio̱w kan ni ŋun kɛ. Ya pap ni kol man kan ni thiaŋ kan ni thiaŋ. Kolu. Wa pap kɛn yio̱w ŋun. Jin mini nyuur mini nyuur ban min kuɛn mini nyuur a kɔm ŋun. Jin na de. Liɛŋ i̱ thɔ. Ɛ ji̱n i̱ di̱t yio̱w ŋun kä. Ɛn cä gua conference, yio̱w cikɛ thuk. Ɛ thuɔk in. Da̱a̱ muɔth cɛ wä rɛc. Ɛŋu la yio̱w cua thuk ɔ? Da̱a̱ muɔth ben dee bɛ thuk. Ji̱n ŋi̱i̱c rɔ ŋuɛl, ŋi̱i̱c rɔ ŋuɛl. Conference ca naŋ. Ji̱n ŋi̱i̱c di̱t bi dɔŋ ɔ ŋuɛl. Conference ma ci duŋ ŋa̱t. Yio̱w diɛ go̱o̱r ni kɛ luɔm. Ci jɛn wula. Ci ben ci ma ka̱n ŋa̱c tëë conference ni ci. Ɛn math ɛ kɔaŋ. Ji̱n ba rɔ nyuɔth ɛ lɛm dɛ ba rɔ nyuɔth. Lɛm mi nyuɔth rɔ man nya kuɔth. Ɛn cɛn ka̱n ni ɛn cɛn. Conference. Nya kuɔth bi naŋ lɛ. Ai, mɛ cɛ rɔ wä ni bi. Wä ni bi cɛ kɛ lɔ lor kɛ ray kɛ ciek da. God have. Cɛ wä ma. Yɛn a thin. Mal yɛn. Mal yɛn. Mal yɛn. Wä ni kɔlɛ nyal ma. Ai ai ai. Ŋu ci ba dɔ kina. Tɛ ni guara. Yɛn a thin cɛ ba ni. Ni ba kɔm nyur. Wä ni bi. Tɛ de. Wä ni bi jɛ wul de ŋa ilona. Ɛ? Barɛ thiaŋ cɛ lɔ gɛr. Do̱ny kɔ lat. Barɛ do̱ny kɔ thiaŋ kɔ ji̱ kɛ do̱ny lɔ wurɛ. Do̱ny kɔ lat. Ai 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 ai. An cɛ kɛ kɛ ji̱ thiaŋ kar bi nɛ la do̱ny. An cɛ nɛ kɛ ji̱ thiaŋ. An cɛ pay bin kɛ lat. Lat ma tɛt ba. Bar cɛ la lat. Ciɛ bi kuɛn ciek du bi kɛ lat. Ai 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 ai. Amɛ ni kɔn kɛl kä bar thiaŋ. Gurɛ ji̱n gurɛ bɛ rak kany ji̱ rar gurɛ bar gurɛ. Ji̱n ci yɔ̱ŋ. Nyama liŋa liŋa liŋa. Nyama cɛ yɔ̱ŋ. Liŋa kuɛ ri ji̱. Nyama cɛ yɔ̱ŋ. Cɔw du thiaŋ i̱ do̱ny do̱ny ŋa ji̱. Cɛ do̱ny ŋa nyɛr thiaŋ. I̱ kɔn thiaŋ i̱ do̱ny kɛ. Pal rɛ wä. Pal rɛ wä. Nyama wi̱dɛ cɛ yɔ̱ŋ. Ala yio̱w tam kɛn kɛ mu. Nin ka bar. Ite luak kuɔth nin. Ite luak kuɔth nin. Nin ka Ma je le le re de la lat. bar. Nin ka bar. Kuɔn la kuɔn nu nɔ te. Ma ci na riec ma. Ŋu la riec ma? Tala mɛn dɛ. Tala mɛn dɛ.